ꓬꓲ ꓚꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓳ ꓶ 9 ꓕꓱ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓳ-ꓪ ꓐꓰ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓟ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓳ-ꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓢꓲ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓦꓵꓻ ꓠꓬꓲ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓟꓵꓽ ꓕꓯꓽ ꓗꓳ ꓕꓯꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓦꓵꓻ ꓙꓱꓽ ꓠꓲꓹ ꓙꓱꓽ꓾ ꓠꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓹ ꓙꓰꓽ꓾ ꓐꓷꓽ ꓓꓰ ꓡꓯꓹ ꓓꓰ꓾ ꓥꓪꓸ ꓫꓵꓽ ꓥꓪꓸ ꓙꓰꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓜꓳꓽˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓪꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓪꓳꓽ ꓙꓰꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓟꓶ ꓖꓳ ꓑꓳꓸ ꓠꓬ ꓦꓵꓻ ꓙꓱꓽ ꓠꓲꓹ ꓙꓱꓽ ꓧꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓛꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓓꓯꓹ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓽ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓢꓰꓼ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓛꓴꓽ ꓚꓱꓹˍ ꓥꓳ꓿ ꓦꓵꓻ ꓙꓱꓽ ꓠꓲꓹ ꓙꓱꓽ ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓢꓰꓼˍ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓢꓰꓼ ꓚꓱꓹ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓔꓯꓺ ꓢꓲ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓢꓰꓼ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓢꓰꓼˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓤ ꓦꓵꓻ ꓠꓱ ꓦꓵꓻ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓳ-ꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓹ ꓙꓰꓽ ꓐꓰ ꓫꓬꓸ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓸ ꓙꓰꓽ ꓐꓰˍ ꓟꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓳ ꓑꓳꓸ ꓫꓬꓸ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓸ ꓙꓰꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓛꓰꓻ ꓡꓰ ꓝꓲꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓟꓽ ꓟꓶꓸ ꓝꓲꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓫꓬꓸ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓸ ꓙꓰꓽ ꓐꓰ ꓝꓮꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓤꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓬꓱꓽ ꓶ ꓥꓪ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓫꓬꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓴꓸ ꓝꓸ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓬꓰ ꓫꓵ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓟꓵꓽ ꓪꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓴ ꓗꓴꓸ ꓢꓴꓸ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓬꓰ ꓫꓵ ꓓꓳ ꓡ ꓝꓲˍ ꓕꓯ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓫꓬꓸ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓞꓳ ꓛꓰꓹ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓔ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓞꓲ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓴ ꓗꓴꓸ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓟꓴꓽ ꓬꓰ ꓫꓵ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓥꓪ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓕꓯ꓾ ꓫꓬꓸ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓸ ꓙꓰꓽ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓤꓲ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓶ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓔ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓞꓲ ꓡ ꓝꓲˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓫꓬꓸ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓬꓱꓽ ꓶ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓔ ꓟ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ-ꓡꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓳ-ꓪ ꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓫꓱ-ꓟꓷꓼ꓾ ꓦ-ꓟꓷꓼ꓾ ꓬ-ꓩ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓦ-ꓟꓷꓼ ꓠꓬ ꓘꓷ-ꓠ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓳ-ꓪ ꓬꓲ ꓤ ꓕꓱ ꓢ ꓫꓵꓸ ꓠꓬ ꓟꓵꓽ ꓗꓴꓸ ꓓꓵ ꓓꓵ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓳ-ꓪ ꓠꓬ ꓦ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓢꓲ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓐꓱ ꓫꓬꓹ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓛꓱꓼ ꓡꓱꓼ ꓙꓱ ꓓꓳ ꓬꓲꓼ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓟꓶ ꓔꓶꓸ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓙꓬꓽ ꓡꓯꓽ ꓟꓳ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓘꓷ-ꓠ ꓐꓹ ꓐ ꓦ-ꓟꓷꓼ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓳ-ꓪ ꓙꓬꓽ ꓡꓯꓽ ꓟꓳ ꓬꓲꓼ ꓓꓳꓽ ꓞꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓕꓯ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓮꓸ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓸ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓫꓱ-ꓟꓷꓼ ꓐꓰ ꓬ-ꓩ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓒꓶ ꓗꓪ ꓐꓱ ꓛꓵꓽ ꓐꓽ ꓢ ꓕꓲ ꓘꓳꓹ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓑꓶꓸ ꓚꓰꓹ ꓔꓬ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓹ ꓐ ꓙꓬꓽ ꓡꓯꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓟꓰꓹ ꓢꓲ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓑꓲꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓳ-ꓪ ꓧꓪꓸ ꓞꓲꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓤ ꓓꓰ ꓦ-ꓟꓷꓼ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓬ꓾ ꓘꓷ-ꓠ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓙꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓬꓲ ꓬꓲꓹ ꓠꓬꓲ ꓐꓴ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ꓾ ꓫꓱ-ꓟꓷꓼ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓬꓱꓽ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ꓾ ꓘꓷ-ꓠ ꓠꓬ ꓫꓱ-ꓟꓷꓼ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬ-ꓩ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓐꓷꓹ ꓡ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓫꓱ-ꓟꓷꓼ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓡꓯꓹ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓪ ꓝꓲ꓾ ꓘꓷ-ꓠ ꓠꓬ ꓬ-ꓩ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓟꓶꓸ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓳ-ꓪ ꓠꓬ 350 ꓘꓳꓼ ꓫꓬꓸ ꓔꓬ ꓢꓰꓽ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬ 950 ꓘꓳꓼ ꓫꓬꓸ ꓔꓬ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓫꓵꓽꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓳ-ꓪ ꓬꓲ ꓤ ꓐꓱ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓱ' ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓴ꓾ ꓝꓮꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓸ ꓐꓯꓼ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓱ' ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓬꓱꓼ ꓶ꓾ ꓝꓮꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓬ ꓢꓲꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓱ' ꓟꓽ ꓠ ꓢꓴ ꓐꓬꓱꓼ ꓶ꓾ ꓬꓲ ꓙꓱꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓬꓱꓼ ꓶ ꓱ' ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓱ' ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓢꓰꓽ ꓥꓯꓼ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓱ' ꓢꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓱ' ꓛꓬ ꓡꓰˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓸ ꓟꓳ꓿ ꓠ ꓠꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ꓾ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶ ꓥꓳ ꓙꓱ ꓖꓶ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓟꓰ꓿